Yak la ai mungkan hta anhte gaw kaja reng ai Hkristan sak hkrung lam hpe n tat kau ai sha, kaja reng ai magam bungli a ningli, anhte Karai Kasang hpe gade ram kamsham ai, gade tsawra ai ngu ai hte, de a matu mara gaw anhte tatut sak hkrung lam hku na galaw daw jau ai amu ni hte sakse madun lu na re. Ngwi pyaw kabu gara a lu ai jahpawt manap rai u ga law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau sha, KBC mu na online manap hpung hpram mungga shapoi lamang hta e, hkrung ai mungga hte shang lawm lu ai majaw shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ngai gaw Shata Pru buga hkalup hpung a magam gun sara num Maran Ja Seng re ngu na yawng hpe shachyen dat nngai law. Dai hpawt manap anhte rau sha, wenyi n-gun atsam chyawm hkam la lu na matu, mungga npawt chyum daw ni hpe shawng nnan e anhte madat hkam la sa wa ga. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba kru, daw kaji matsat hte jahku hpe hti na re. Tinang hkum shan hta gat hkai ai wa gaw, hkum shan hta na hten byak ai dan la na ra ai. Wenyi hta e gat hkai ai wa chyawm gaw, wenyi hta na htani htana asak dan la na ra ai. Kaja ai amu galaw na anhte n hki n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten adaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Titu kaw shagun dat ai laika, daw kaba lahkawng, daw kaji sanit hpe ma hti na re. Lam shagu hta kaja reng ai magam bungli a ningli nan, nang hkum nan madun dan u. Lam shagu hta kaja reng ai magam bungli a ningli, nang hkum nan madun dan u, ngu ai chyum daw, ndai chyum daw lahkawng hta e lakap nna, kaja reng ai sak hkrung lam ngu ai ga baw kata hta e, wenyi n-gun atsam chyawm hkam la sa wa ga. Ndai chyum daw gaw, Kreti zunlawng na nawku hpung hta magam gun na matu kasa Pawlu shatsam da ai Titu hpang de e, kasa Pawlu ka dat ai laika rai nga ai. Hpa majaw ndai laika hpe ka ra a ta? Hpa baw lam ni lawm nga a ta, ngu yang gaw, dai hkying ten hta nambat langai hku na, Kreti zunlawng na kyang lailen hten za nga ai hpung masha ni hpe woi awn na matu, ningbaw ningla ni hta nga ra atsam hte seng na, ra majaw ka ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng gaw Hkristan arawn alai hte sak hkrung na matu, nambat masum gaw nawku hpung kata na masha hpan hkum hpe gara hku sharin la na lam tsun da ai. Martin Luther gaw ndai Titu laika hpe kadun dik shagun laika rai timung, Hkristan makam masham a kri madung, Hkristan sak hkrung lam hta n nga n mai ai ahkyak dik ai tara ni ka da ai laika re ngu na shakawn da lam mung da lu ai. Kaja reng ai Hkristan sak hkrung lam hta hkawm sa na matu, ndai Titu hpe tsun da ai lam ni gaw, dai ni anhte bai myit yu mai re. Dai zunlawng na manghkang madung gaw hpa baw ta nga yang, makau grup yin na kyang lailen hten za ai ni hte, sawt ai, hpyi hpun ai makam masham hpung ni a majaw, shai wa bra wa ai lam ni byin wa ai, dinghku ni mung ayai aya rai taw ai, kashu kasha ni kanu kawa ga n madat ai, madu jan ni madu wa hta n hkan ai, asak kaba sai dingla ni, hpaw mi ni, ramma ni, chyaru leng ai lam ni, law law byin wa majaw rai nga ai. Dai ni ndai lam ni hpe e myit yu yang, anhte Hkristan uhpung uhpawng hta mung, dai zawn re manghkang ni hte hpring nga ai hpe anhte mu mada lu na re. Kamsham ai kashu kasha anhte ni hpe mung, dai chyum daw ni gaw anhte hpe shadum nga ai re. Yak la ai aten, yak la ai manghkang ni gaw anhte a grup yin kaw e jahkrit shama nga ai re. Kaga makam jashut ni, lusha len ai ni, kashun kashe lagu lagut damya, numshaw lashaw, mawlu mawsha, hpaida ya shang let, tinang sutgan ginlut hkra lawhpa marin ai manghkang ni, bring chyat nga ai aten mung rai mali ai re. Anhte kaja reng ai hpe e lata ga nga yang gaw, dai lam ni gaw anhte a matu mara, yak la ai manghkang ni rai taw ai hpe mu na re. Dai hta n-ga 2 Timohti daw kaba masum, daw kaji langai kaw na manga hta shadum da ai lam ni, jahtum na nhtoi hta yak la ai aten du na re nga, chye nga u, ngu na tsun da ai lam re. Kaning rai nme law, masha ni gaw tinang hkum hpe tsawra ai ni, gumhpraw marin ai ni, grang dagat ai ni, gumrawng gumtawng re ai ni, shatan hkan chye ai ni, kanu kawa ga n madat ai ni, chyeju n chye dum ai ni, n chyoi n pra ai ni, nja nhpra myit n rawng ai ni, dai ni nja nhpra myit ni grai taw wa ai prat rai wa nga ai. Masin n si hkraw ai ni da, n lem chye ai ni, marai n rawng ai ni, myit mase ai ni, kaja lam hpe n dawng ai ni, mayun gumlau ai ni, sadi n dung ai ni, myit saw myit dap ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hta, tinang a pyaw daw lam hpe sha grau tsawra ai ni, rai wa na re nga gaw, dai ni na ahkying ten, dai lam ni mahkra gaw, anhte a grup yin shingwang hta ka-up nga re. Dai lam ni gaw, anhte Karai Kasang a kashu kasha, anhte a sari rai nga ai, kaja reng ai shingkang hpe e jahten ai lam ni gaw, dai lam ni rai nga ai hpe anhte dum mai re. Dai ni ga shaka dingsa prat kaw e anhte bai yu dat ai shaloi, kaja reng ai shingkang hte e nga lu tim, hkrat sum mat ai ni nga ai. Hpa majaw ta? Langai Samuela laika daw kaba 3, daw kaji 13 hta, hkinjawng Eli a lam mu lu na re. Kaja reng ai Karai Kasang hte htinglut htinglai ai hkinjawng wa, tinang a kashu kasha ni hpe sharin achyin ai lam gawng kya majaw, hkrat sum mat ai shi a prat hpe mu lu na re. Dai hte maren, Langai Samuela daw kaba 31, kaji 1 kaw na 4 kaw e, Shawlu hkawhkam a lam hpe anhte mu lu na re. Myit magaw ai, Karai Kasang jaw da ai shara hta e, kaja reng ai hku na up hkang kaja, hkawhkam tai na malai, myit n galu ai, tinang myit ra ai lam hta hkan ai, dai lam ni na majaw, shi a sak hkrung lam hkrat sum ai. Ngut jang, Samsum a lam, Tara Agyi laika hta mu lu ai. Shi mung tara agyi langai hku na shachyoi shapra da hkrum ai rai timung, maigan num ni hte chya pa na, hpyen ni a lata kaw e ginsup hpa langai hku na, bawng masha langai hku na, si htum mat ai lam ni mu mada lu ai re. Yuda Iskaru a lam hpe yu ai shaloi mung, sape 12 ngu ai shara hta e, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai, kaja reng ai sape langai hku na, shi dai shara kaw du tim, sadi n dung ai majaw, shi a lam hta hkrat sum mat ai lam ni mu ai re. Dai ni kaja reng ai sak hkrung lam hpe mahkyu da lu ai lam ni, Ga Shaka Dingsa hta kadai a lam mu lu i nga, Yawsep a lam hpe chyawm mung, anhte mu lu na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41, kaji 41 kaw na 46 kaw yu ai shaloi, yak hkak la ai aten ni hta shi a sak hkrung lam hpe shi galoi mung makawp maga ai, shi a sak hkrung lam hpe e yubak hta e n shalim kau ai sha, shi a kamsham myit, kyang lailen kaja ai lam ni, shakut sharang ai lam ni, mara dat hkam sharang ai lam ni gaw, kaga amyu mungdan kaw e up hkang ai shara hta e tsap lu ai kaja reng ai sak hkrung lam hpe shi matut na hkam la lu ai chyeju ni, shi hta mu mada lu ai re. Daniela a lam hpe yu ga nga yang mung, Nebukadneza, Babilon hkawhkam ni, Dari hkawhkam ni a npu hta bawng masha hku na nga lai wa tim, Yehowa Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta sadi dung ai. Karai Kasang myit ra ai, kaja reng ai sak hkrung lam hpe shi makawp maga da lu ai majaw, shi a sak hkrung lam hta e galoi mung, chyeju hpring ai hte e sak hkrung nga pra lu ai hpe mu mada lu ai re. Kaja reng ai sak hkrung lam hpe atsam gaw gap lu na matu npawt gaw, anhte a makam masham myit sha rai nga ai. Dai hta e, anhte makam masham lam ngu na yu shaloi, bawnu kaw na kam ai myit hte, masin salum kaw na kam ai myit lahkawng hpe anhte mu lu ai. Bawnu hte kam ai lam gaw kalang lang sawn shut chye ga ai. Masin salum hta kam ai gaw, grau na gaw kadai a kasi hpe mu lu ai i nga, Dawi hkawhkam a lam, Shakawn Kungdawn 42, kaji 1, shan nga gaw hka shi hka wan hta machyu ai zawn, nye a myit masin nang hta machyu nga ai. Dai gaw hpa baw lachyum i nga yang, shi a sak hkrung lam mahkra hpe, Karai Kasang hpe sek kawp kamsham ai lam, ung ang ai myit n rawng ai, myit tsang ai lam ni hta n shamyet ai ngu ai lam rai nga ai. Yak la ai mungkan hta anhte gaw kaja reng ai Hkristan sak hkrung lam hpe n tat kau ai sha, kaja reng ai magam bungli a ningli, anhte Karai Kasang hpe kade ram kamsham ai, kade tsawra ai, ngu ai hte e, de a matu mara gaw anhte tatut sak hkrung lam hku na galaw daw jau ai amu ni hte sakse madun lu na re. Anhte a kaja reng ai sak hkrung lam gaw Hkristu kaw sha rai nga ai. Kasa Pawlu Hpilipi hpung sha ni hpe tsun da ai hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, ngu na tsun da ai lam gaw, kaja reng ai sak hkrung lam hpe hkam la shangun mayu ai lam rai mali ai. Madu Yesu Hkristu hta rawng ai, shi galaw ai lam mahkra hpe kaja reng ai kasi ningli anhte mu lu na re. San seng chyoi pra ai, shagrit shanem ai, sumnung shingdi ai, Karai Kasang a ga hpe sum du hkra madat mara ai, agung alau ni hpe dang nga lu ai, dai hta n-ga, Lahkawng Timohti daw kaba 1, daw kaji 7 hta, Madu jaw da ai kaja reng ai lam ni gaw, ngai gaw tsun da re. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai. N-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Dai lam ni gaw, mungkan ntsa hta e kaja reng dik ai sak hkrung lam ni rai mali ai. Kasa Pawlu gaw Titu hpe kaja reng ai magam bungli a kasi hte sak hkrung dan na shadum ai zawn, dai ni anhte Hkristan hpung masha anhte ni hpe mung shadum nga ai re. Anhte dum hprang nga let, kaja wa, dai ni anhte gaw kaja reng ai hpe sha ra sharawng ai anhte ni mung, tinang a hkum hpe mung, kaja reng ai arawn alai sak hkrung lam hta Madu Yesu Hkristu hpe e grau nna kasi la let, sasana hkum tai sa wa ga, ngu na mungga hpe e Chyum daw langai hpe hti na hpungdim na re. Langai Petru daw kaba 3, daw kaji 15 e, dai Madu hpe Madu a shatai nga na matu, nanhte a myit masin hta e Hkristu hpe san da nga mu. Madu Yesu Hkristu hpe san da ai, kamsham ai kashu sha ni tai sa wa ga, ngu na mungga hpe e hpungdim dat ga ai law.